Yɛlɛbiza yɛ ko biala ahye ɛnɛ nwonlomɔ ye. Nzema Today platform ne azo yɛɛ ɛwɔ a. Ɛnɛ yɛlɛ gyima titili yɛfa yɛba. Na ɛnɛ debie mɔɔ kɔ a yɛlɛ maanle arɛlɛ tolo, Nzema sube arɛlɛ tolo yɛɛ yɛbie a nzɔne, yɛbie a adoa. Menam kɛkɛ na wɔanwu kɛ Nzema arɛlɛ tolo sube zɔhane, nwolɛ dɛza, nwolɛ ninyɛne mɔ. Awuraba, di wɔ gua na menye gua o. Maame, mekpa wɔ kyɛlɛ dɛza ne ɛzɛ? Metɔ dɛza amulɛ 5 cedi. Yɛɛ anwea noko. Yɛɛ wɔamaa me anwea 5 cedi wɔaboka nwo. Okay, fa dɛza 5 cedi, anwea 5 cedi ne a, ɔkɔ a ɔto nza nso bɛ ne. Ɔbara yɛ adom. Ɔbara yɛ adom. Ɔbara yɛ adom. Yoo. Yɛra ne a o. Kɔ zo na di wɔ gua ne. Na tomatoes, junior ne bɛtetɛ ne. Ɔmaa me ɔdaye 5 cedi. Ɔmɔ ne lɛdi ye gua, ɔmɔ ne ɔlɛdi ye gua. Egua ɛhye, Ɛnyaseɛ main market, mɔɔ le Ɛnyaseɛ egua kpole ne anu, yɛɛ yɛlɛkanvo zɛhae egua mɔɔ yɛlɛdi la yɛava yɛamaa wɔ na wɔ muala wɔ Nzema Today platform ne azo. Ɛnyaseɛ egua. Na saa ɛkpondɛ zɛhae dɛza, kɛ bɛfɛlɛ ye, anwea, bɔmɔ ne dɛza muku, melɛkanvo Ɔmɔ Edwo, Ɔmɔ Edwo, Ɔmɔ Edwo yɛɛ ɛbanyia bie, ɛba Ɛnyaseɛ market ne anu na ɛbɔ Ɔmɔ Edwo a, ɛbanwu ɛleka mɔɔ ɔwɔ la. Na akee wɔali wɔ gua biala, saa ɛto wɔ awulo tolo o, saa ɛto wɔ nkwane o, saa ɛto wɔ debie biala o, Ɔmɔ Edwo ɛkɛ ne yɛ nzɔne, ɛbanyia bie yɛ nzɔne. Wɔada. Yɛ ne wɔ lua. Dɛza muku half boka nwo. Na ɔmɔ, kɛ bɛfɛlɛ, mɔɔ ɛkafa dɛza muku mɔɔ bɛva bie nu. Dɛza muku, duzu gyima ɔdi wɔ awulo tolo ne? Arɛlɛ tolo. Ɛhɛn. Ɔdaye noko saa mefa dɛza amulɛ ne meyɛ na saa yɛande ye a, ɛhɛn, yɛbava muku ti yɛava yɛaboka nwo. Yɛbava muku ti wɔ aba. Yɛava yɛaboka nwo. Okay. Yoo. Mɔti ɛmɛ de maanle alɔvolɛ mɔɔ bɛwɔ platform ne azo la, egua ne a, egua zo yɛlɛdi la. Mɔɔ boka biala la yɛbava yɛazɔ zo. Ɛnɛ bodane mɔɔ la zo a le kɛ Nzema arɛlɛ tolo. Arɛlɛ tolo sube kɛkɛ na yɛle mɔɔ ne la. Yɛbahyia fɛlɛ ekyi, bie kpokpo ekyi, kɔsɔngbɔ ekyi, yɛwɔ egua bile ne anu. Ɔmɔ, di wɔ gua ne na yɛnlea kɛzi mɔɔ ɔkɛyɛ la. Maame, mekpa wɔ kyɛlɛ fɛlɛ ne mɔ ɔdi zɛzɛ? Mɔti ɔmɔ, zɛhae sube ka mɔɔ ɛkɔ ado la, duzu fɛlɛ yɛɛ ɛfa ɛto zɛhae sube ka a, ɔbali munli a? Yoo, Egya Mohammed, arɛlɛ tolo mɔ saa ɛnyia fɛlɛ le kɛ kpoku, ɛbonyi, maanye, soloha, ɛpo anoma ɔdaye wɔ ɛkɛ. Ɛnyia zɛhae fɛlɛ kɛ mɔɔ mua ɛfa bo. Mɔti saa kɛkala zɛhae ne, ɛhanle edwɛkɛ zo, saa ɛdawɔ mumua ne, kɛse mumua ne ɛyɛ wɔ ye a, boni yɛɛ ɛtɔ ye kɛkala? Ɛɛ, kɛkala me tolo mɔɔ meto la, mebadɔ fɛlɛ le kɛ kpoku. Di wɔ gua ne, gua zo ɛlɛ ne o. Maa me kpoku ɛ. Mgbole ɛzɛ? Mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛnea mezo kyi. Ti mebadɔ fɛlɛ le kɛ kpoku. Mebadɔ ɛpo anoma. Mebadɔ ɛpo anoma. Fɛlɛ se kɛlɛ fɛ? Ɛpo anoma. Ɛpo anoma. Oo, bɛse fɛlɛ bie wɔ ɛkɛ bɛfɛlɛ ɛpo anoma, medame menze. Mɔti saa ɛte deɛ a, mara mɔɔ ɛlɛkile me kɛ fɛlɛ ɛhye bɛfɛlɛ ɛpo anoma. Kɔ zo na melɛtie o. Mekpa wɔ kyɛlɛ ɛpo anoma, ɔdaye ko ɔgyi ɛzɛ? Yɛɛ maanye ne noko. Baako badɔ maanye ne bie. Mɔti maa me kpoku na maa me ɛpo anoma noko bie. Na fa maanye ɔdaye boka nwo. Ɔmɔ, ɛnee bɛmɔ bɛsosɔ bɛ nloa zo. Na mɔɔ bɛayɛ biala, yɛkado Nzema arɛlɛ tolo nwolɛ egua, yɛ gua zo mɔɔ yɛ nee ɔmɔ ne ɛlɛdi nwolɛ egua la. Na mede meka Nzema Today platform ne azo yɛɛ ɛbanea zɛhae nvoninli ye anzɛɛ zɛhae video ɛhye ka. Ɛke ala ɛbanyia wɔanea a. Ɛnrɛnyia wɔ ɛleka biala. Kɔ zo na nea ye. Fa soloha ne ka boka na fa maanye ka ne ɔdaye sɔ zo. Ɔti mɔɔ mbu mɔɔ adoe ye no. Mama wɔ. Na ɛnɛ bodane anzɛɛ adwenle mɔɔ menwoleɛ la, yemɔ a le Nzema arɛlɛ tolo, arɛlɛ tolo nwo gyima ɛlilɛ. Yɛɛ na melɛfa meahile wɔ. Ɔti saa ɛnwu ninyɛne gyigyi yɛ nyunlu kɛzi ɛnee, bozuma akee ɛbie abɔ ye tɔfa tɔfa, yɛgua ye kpene kpene na yɛava yɛamaa wɔ. Na mɔɔ ɔdo azo biala, yɛava yɛazɔ zolɛ. Na awuraba mɔɔ ɛnwu ye wɔ me mvane, anzɛɛ ɛnwu ye wɔ me faako la, ɔle medame me ye, yɛɛ ɔgua zɛhae sube ɛdonlɛ ɛhye, ɔgua ye kpene na yeava yeahile wɔ. Wɔanwu ye bie wɔanea. Mɔti me ye, ɛhye le duzu? Ɛhye le arɛlɛ. Ɛhye le arɛlɛ. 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 Na ɛhye noko ɛ? Ɛhye dɛza wɔ nu a, tomatoes wɔ nu a, anwea wɔ nu a, pitandora noko wɔ nu a. Na ɛhye noko ɛ? Ɛhye le kɔsɔlɔngbɔ yɛɛ ɛlɔnkoɛ yɛɛ awo. Kɔsɔlɔngbɔ, ɔ nee ɛlɔnkoɛ. Ɛlɔnkoɛ. Na ɛhye noko ɛ? Ɛhye le fɛlɛ. Fɛlɛ ne kpoku wɔ nu a, maanye yoloha noko wɔ nu, ɛpo anoma wɔ nu a, yɛɛ soloha noko wɔ nu a. Na ɛhye noko ɛ? Ɛhye le coat, ɔdaye ɔwɔ nu a. Coat. Coat. Na kɛ bɛfɛlɛ ye, fɛlɛ ngakyile ngakyile ɛhye, saa ɛfa ɔkwan nwo kye ɛfa ɛwula nu a, sube ne kɛzi mɔɔ ye ngane ne ɔdeɛ, anzɛɛ bie a fɛlɛ ɔnkɔ ngakyile ngakyile yɛfa ado zɛhae sube ye. Ɛnwo ye so fɛlɛ ko anaa kɛzi kɛ ɛka bɔ nu? Sube mɔ saa ɛlɛto a, ɛnrɛhola ɛnrɛva fɛlɛ ko. Mɔti ɔyɛ ngakyile ngakyile la. Mɔti yɛva kpoku, maanye, ɛpo anoma yɛɛ soloha la. Yemɔ yɛɛ ɔbamaa sube ne, ye evuanlɛ nee ye fɛlɛko ne yeavinde kpalɛ. Mɔti kɛkala bozuma akee yɛkɔ egyaade na akee mɔɔ to azo bie a, ɛbie aboka nwo na wɔanyia wɔanea, wɔanwu kɛzi mɔɔ Nzema, saa sɛbi sɛbi ɛgua saa ɛtɛnwunle kɛzi mɔɔ bɛto Nzema sube a, ɛnɛ platform ye azo ɛbanyia bie wɔanea. Yɛda bɛ ase.